الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kestion nimero enn. السلام عليكم, ki konsey ou kapav done pou enn zenn misie marye pe fer kamarad avek tifi, kan so madam dir li pa bon sa, li dir so madam, to enn ti lespri? Nou konsey noumem, nou konsey nou bann frer e nou bann ser, seki Allah finn konsey nou. Ki Allah finn konsey nou dan Koran? Allah pe dir dan Koran, "ولا تقربوا الزنا." Na pa apros avek ladilter. Alor donk, boukou bann oulama dir ki ladilter li koumans par enn regar. Alor donk, ou misie finn sot staz regar, aster li pe koze avek bann tifi. Donk, linn ouver laport sa gran dezobeisans lor li. Li bizin ekout Allah سبحانه وتعالى ki finn dir. Dayer, Allah سبحانه وتعالى, so Nabi صلى الله عليه وسلم finn montre enn madam kouma bizin konport li vizavi enn misie etranze, enn misie etranze kouma bizin vinn konport li avek enn madam etranze. E si li pou kontign koumsa, sa ki pou arive, se ki demin li kapav gagn bann blam, dimoun kapav met move, petet so lintansion kapav, ena boukou dimoun dir, "Be mo lintansion prop, mo estim sa tifi la kom, sa madam la kom mo ser." Me selman li pa ou ser, li pena nanye, ou gagn drwa marye ar li sa madam la. Alor donk, demin dimoun kapav akiz ou bann fos akizasion, oubien demin ou kapav pieze oumem. E sa ki pli grav ki arive, ou pe detrir ou relasion avek ou madam. Si enn madam li pe trouv so misie ena bann atitid parey, demin madam la osi kapav fer parey. Alor mo konsey ou, per Allah e res lwin avek sa kalite pratik. Kestion swivant, السلام عليكم, eski Bitcoin permisib silvouple? De lapar de nou ser Soumaia Mousafir. Bitcoin, ziska ler, kan nou pe koze dan lesans zeneral, li pa et konsidere kom enn currency dapre Lislam. Li plito enn komodite. Me dan sertenn bann pei, linn koumans ena regilasion konsernan Bitcoin. Ki vedir la, ena bann lalwa, ena bann regilasion kote labank, et cetera. La, li pe vinn plis, vedir, dan enn fason currency. Dan sa bann pei la, kote ena bann regilasion ki regile sa bann tranzaksion Bitcoin, wi, dan sa ka la, ou gagn drwa fer tranzaksion par Bitcoin. Me dan ka Moris, ou napa gagn drwa, ziska prev di kontrer, tan ki pena okenn regilasion ki reglemant konsernan lasa e lavant e tranzaksion atraver Bitcoin. Kestion swivant. Enn hadis kot bann sahaba finn zwenn Dadjal lor enn lil, e ki Leprofet صلى الله عليه وسلم finn konfirme ki ar sa personaz zot finn koze la, li vreman Dadjal. Osi, dan lepok Leprofet صلى الله عليه وسلم ti ena enn ti garson ki bann sahaba ti krwar limem Dadjal, mem Rasoulullah صلى الله عليه وسلم. Eski ena kontradiksion ki Leprofet صلى الله عليه وسلم inn dir ki Dadjal li lor sa lil e apre li osi pe krwar ki Dadjal li sa garson ki apel Ibn Sayyad? Ki finn ariv Ibn Sayyad osi? De lapar de nou frer Muhammad Gibran Houdin. Toudabor, hadis ki ou pe fer referans ki Dadjal ti lor enn lil, ki nou apel li hadis Al-Jassasa, ki raporte par enn sahabi ki apel Tamim Ad-Dari, رضي الله عنه, kan li ti vinn konverti, li finn anbras Lislam dan Madina. Alor li finn koz avek Rasoulullah صلى الله عليه وسلم, li ti enn kretien, linn anbras Lislam, e linn raport li enn insidan ki inn arive kan li ti ankor kretien, kan li finn fer nofraz, li ek so bann koleg ki ti pe lapes. Alor zot finn tom dan enn lil, e laba zot finn trouv enn kreatir ki ranpli ar seve depi devan par deryer, pa trouv so vizaz. E answit, an bref, sa kreatir la finn dir zot, "Al dan monaster, ena enn kikenn pe atann zot laba." Kan zot inn ale, zot finn trouv enn zean ki ansene. Alor sa zean la finn poz zot plizier kestion, e alafin, zean la finn dir ki, "Mo ler pre pou arive pou mo sorti, pou mo gagn liberasion." Alor kan Muhammad صلى الله عليه وسلم finn tann sa avek Tamim Ad-Dari, li finn rant dan masjid, li finn apel tou so bann sahaba, li finn dir, "Vwala, mo ti pe explik zot konsernan Dadjal, vwala, Tamim Ad-Dari finn konfirm sa ki mo pe dir." Dan sa hadis la, nou gagn linpresion ki wi, Muhammad صلى الله عليه وسلم, dan enn fason de parle, finn konfirme ki sa kreatir ki ti lor sa lil la, limem Dadjal. Me ena bann lezot hadis ki pe fer referans a enn Dadjal ki trouv dan Madina, ki apel Ibn Sayyad, oubien As-Sa'id, ki raporte par Muslim. Me boukou bann narasion ki ena lor la, me lopinion pli otantik, toudabor, bann sahaba ti diverze konsernan Ibn Sayyad, sa garson ki ti trouv dan Madina. Ena ti krwar ki limem le gran Dadjal, ena zot ti gagn konfizion. Rasoulullah صلى الله عليه وسلم, li pa ti krwar ki limem Dadjal. Non, pena okenn plas ki li ti krwar Dadjal. Leprofet صلى الله عليه وسلم ti abstenir pou pronons lor Ibn Sayyad. Kan Omar bin Khattab رضي الله عنه ti rod touy Ibn Sayyad dan Madina, Muhammad صلى الله عليه وسلم dir li, "Si li sa, to pa pou kapav touy li. Me si pa li sa, to pe touy enn dimoun initilman." Se sa, lopinion Rasoulullah صلى الله عليه وسلم, li abstenir parski li pa koz san konesans. Li pa ti gagn wahi, alor li ti prefer res trankil. Lopinion pli otantik, kouma finn mansione par Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, se ke sa garson ki apel Ibn Sayyad ki trouv dan Madina, li ti enn shaytan dan form enn dimoun. Enn shaytan dan form enn dimoun. Ki li, li pou travay avek le gran Dajjal. Le gran Dajjal ti lor sa lil, kouma ou finn mansione dan hadis Muslim, e li pou aparet dan direksion Lirak. Eski li ankor lor sa lil la? Eski Allah finn fini liber li, li al kasiet dan sa landrwa la, apre li pou reaparet? Sa nou pena okenn konesans lor la, Allahu a'lam. Kestion swivan. Salam aleykoum, si nou konn enn mizilman pe vann ladrog, eski nou bizin konsey li an premie oubien direkteman nou bizin inform lotorite? Mo pa konsey ou al kot enn vander ladrog pou al konsey li. Parski si ou konsey li e demin enn dimoun inn al raporte oubien lapolis finn aret li, li pou krwar ou, li pou fer lennmi ter ou, li kapav touy ou oubien touy ou fami. Seki ou kapav fer, si ou kone dan ou landrwa ena enn vander ladrog, ou dir bann lotorite reliziez konserne, enn imam, enn organizasion islamik ki kapav al koz avek sa dimoun la, ou non. Ou al koz, ou fer sa organizasion islamik la, sa imam la, sa sef relizie la, al koze, rapel li a lord. Sa ou kapav fer. Oubien ou kapav atraver enn let anonim, ou anvway li pou fer li per Allah, fer li retourne. Apre enn semenn, si ou trouv li kontign persevere, ou denons li dan lotorite, biensir, kan apre ou, vedir an gardan ou, vedir ki ou res anonim, ki demin li pa fer ou ditor. Kestion swivan. Salam aleykoum, Oustad, ki bann dua ki nou kapav lir apre woudou e ki rekonpans? Ena plizier dua ki nou kapav lir, tel ke اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Ena enn hadis ki raporte par Muslim, Omar bin Khattab radiyallahu anhu dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "ما منكم من أحد يتوضأ", pena personn ki fer wazou, "فيبلغ أو يسبغ الوضوء", ki li fer so wazou konvenableman, "ثم يقول", e answit li dir, "أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله", li lir sa dua la, "إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية", exsepte ki wit laport paradi pou ouver pou li le zour di Qiyama, "يدخل من أيها شاء", li rant dan ki laport ki li anvi. Sa hadis la raporte par Muslim. Vwala rekonpans de sa dua apre woudou. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo belser, enn long kestion ki sa ser la pe dir ki, de lapar de nou frer Hanif Al-Malik, ladan li pe dir, aparaman, kouma dir, enn madam ki pe poz sa kestion la, se ke li ena enn frer avek enn belser. Sa belser la, li pena okenn lobeisans pou so misie, li ena boukou larzan, li sort kan li anvi, li rant kan li anvi, alor frer la pa kapav fer nanye. Vedir misie la, epou la, li pa kapav fer nanye. Alor ki konsey ki nou donn li? Le problem se ke lepou, li pa amenn so rol antan ki qawwam, qawwam, selwi ki sipoze ena lotorite ki Allah finn donn li. Li pa finn pran so lotorite an me, vwala, vedir, sa lakaz la devien anba lao. Parey kouma lor enn bato, si enn kapitenn pa pran so responsabilite, bato la pou koule. Dan enn lekol, si enn rekter pa pran so responsabilite, lekol la vinn anba lao. Dan enn lindistri, si enn manager pa pran so responsabilite, lindistri la ferme dan de trwa zour. Dan enn lakaz, si enn zom pa pran so responsabilite antan ki enn zom, lakaz la pou vinn anba lao. Savedir le problem se ou frer. Me parfwa arive, madam la, li pa pe retourn dan lalimit. Seki ou kapav fer, kontakte Dawah Office, dir ou frer avek so madam vini, nou pou konsey zot, nou pa pou pran personn zot par, nou pou dir zot ki Allah finn dir, kisannla so drwa, ki drwa sa madam la, petet ena bann drwa ki ou misie pa ti pe rod respekte pou li, e ki drwa sa misie la, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala rekonsilie zot. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo pas par enn frer X pou donn enn dimoun ki pov enn sadaka. Mo dir frer X la, kan to donn li sadaka, to tir foto, fer dimoun la signe e li pran sadaka la, eski li permisib sa dan din? E pena okenn dout, frer an Islam, pena okenn mal ladan. Di moman ki selwi ki pe al fer sa travay la pou ou, li, li finn aksepte pou ki tir so foto kan li pe donn sa, pou ki fer li signe, li pran sa responsabilite la, pena okenn mal. Alor, pena nanye de mal dan sa pratik ki ou pe dir la. Kestion swivan. Salam aleykoum, Mufti. Mo travay donn mwa lasirans medikal, zot kontribie lamwatie e mwa mo kontribie lamwatie. Me selman, mo ena swa. Mo gagn drwa aksepte skim la oubien pa aksepte. Ki mo bizin fer? De lapar de nou ser Shirin. Kan lasirans obligatwar lor ou, ou kapav mete, pena okenn problem. Me selman lerla, kan ou benefisie, ou benefisie selman kantite ki ou finn kontribie. Me si lasirans pa obligatwar lor ou, ou napa gagn drwa kontribie, ou pa gagn drwa partisip dan sa lasirans la. Kestion swivant. Enn frer finn poz enn kestion. Alor, nou frer Kariman, Shahnawaz Kariman, li dir, Sheikh, bazan lor enn parol ki raporte par Ibn Sirin, li dir ki sa gran savan la dir sa ledikasion la, se din. Alor, gete avek kisannla ou pran ou din. Bazan lor sa parol, eski nou kapav pran din avek Bakar Bay Mia? Se enn personn ki pena okenn degre dan sharia. Dan tou so khoutba e dan so lagazet, Zamzam News, li nek fer kritik bann lotorite e li fer ribat lezot. Ki sharia dir lor sa bann dimoun koumsa? E bann oulama ki dir lor enn imam ki kritik enn lotorite lor minbar? Ou konsey presie pou mwa, inshallah. Alor, toudabor, mo ena de trwa pwin ki mo ti bizin rapel ou. Mo mem an premie, mo rapel ou, frer an Islam, mo rapel tou bann frer. Toudabor, kan nou pe ekrir lang, an arab, get bien ki nou pe ekrir, parski la ou finn fer enn gro erer, rahimullah pa exist sa, rahimullah. Alor, nou ena rahimahullah. Dezieman, li pa enn adab. Li pa enn adab kan nou koze, sirtou si nou pli tipti. Mo panse, dan fason ou koze, ou paret enn zenes. Alor donk, ou pa titway dimoun bonavini. Dan Lislam finn montre nou adab. Swa nou dir frer Bakar Bay Mia, swa tiatia Bakar Bay Mia, li depann, me selman ou pa titway enn dimoun alor ki ou enn zanfan. Bizin konprann zafer, petet ou pa kone. Pandan ki ou ti tipti, petet ou ti ankor pe alete avek ou mama. Petet mwa osi, mo ti ankor tre zenn, mo ti pe mars ek sort lor sime. Pandan sa moman la, ti ena de, trwa dimoun ki ti pe fer dawa Lil Moris. Bay Parvez Kariman, Swale Mohan, frer Daoudi, Imam Biari, Bakar Bay Mia, frer Bakar Bay Mia. Alor, boukou dimoun inn profite avek li dan konesans kantite ki Allah finn donn li. Zot inn aprann fer wazou, zot inn aprann fer namaz, zot inn aprann boukou kitsoz. Boukou dimoun, ou bann granparan, petet ou mama ou papa inn benefisie avek liv frer Bakar Bay Mia. E kitsoz ki li finn fer, petet enn diziem nou pa'nn fer. Li finn tradwir Koran an kreol. Li finn konstrir boukou masjid. Alor, fodre pa ki selman nou trouv tou negatif. Parski kan ou trouv tou kitsoz negatif, li indik enn kitsoz, li indik lobskirite dan ou personalite. Si ou trouv tou kitsoz an nwar, savedir ou mem ou an nwar. Alor sa, nou bizin konpran, nou bizin konn fer zistis. Frer Bakar Bay Mia, ena boukou, boukou bon kitsoz ki li finn fer. Answit, ou pe dir, lor minbar, li pena konesans, li pena gradie. E definitivman, toudabor, nimero enn, konpran ki pou ansegn din, pou propaz din, ou pa bizin gradie. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, "بلغوا عني ولو آية." Transmet de mwa mem enn verse Koran. Enn verse. Sakenn dan so konesans. Ou sort masjid, ou pe marse lor sime, ou trouv enn dimoun pa'nn fer namaz, eski fodre ou ena sertifika BA pou dir li, bay, ou bizin fer namaz, parski namaz obligatwar, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir namaz obligatwar? Ou bizin ena sharia sa, frer? Non, ou pa bizin ena sharia. Savedir ki li pa enn kondision pou, vedir, rapel dimoun din ki ou bizin ena sharia, enn sertifika. Me selman, sak dimoun li koz dan so limit. Enn dimoun ki'nn aprann nivo bilo, li koz nivo bilo. Enn dimoun ki'nn aprann nivo Form 5, li koz nivo Form 5. Enn dimoun ki'nn aprann nivo BA, li koz nivo BA. Enn dimoun ki'nn aprann plis, li koz plis. Sakenn dan so nivo. E mwa, mo panse, mwa, ke frer Bakar Baymia, lor minbar, ki li koze, li fer bann rapel. Li pa koz dan teknisite de larelizion. Li fer bann rapel konsernan salat, konsernan larealite, konsernan sitiasion sosial, li fer bann rapel lor minbar. Alor donk, dan sa loptik, mo pa trouv okenn mal ki enn dimoun ki li pe fer enn rapel, alor ki li pena enn degre dan sharia. Parski mem dan boukou bann organizasion islamik ki nou ena azordi, ena ki pe pretann ki lakle Jannat dan zot lame. Be boukou parmi sa bann la osi, zot pena degre, me selman zot pe fer khoutba, zot pe fer kozri, zot pe donn leson, alor ke ena inn fel ladan, ena inn fel, zot finn vini, me zot pe kontign aprann, alhamdulillah. Alor donk, nou pa fer sa vinn enn kondision, sinon ki nou pou fer, nou pou fer tou dimoun aret koz din, pou res zis de trwa da'i, e finalman, dimoun pa pou gagn lakonesans. Apre ki mo'nn dir ou sa, wi, kan frer Bakar fer erer, se enn erer. Kan mwa, seli ki pe koze, mo fer enn erer, se enn erer. Nou tou fer erer. Kisannla dan Lil Moris ki pe propaz din ki pa fer erer? Tou dimoun fer erer. Kan nou fer erer, nou rekonet nou erer, si enn erer sa, e nou retrakte. Nou pa siport Bakar, frer Bakar Baymia dan so erer. Nou rapel li a lord kan li fer erer, me kan li pa fer erer, be kifer nou bizin dir li saki li pe koze fos? Si Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir avek Abu Huraira, Iblis pe donn li enn konsey, shaytan, le maudit. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Sadaqaka wa huwa kadhub." Li finn koz vre malgre ki li enn manter. Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir avek Abu Huraira, "To kone Iblis sa, pran so parol met dan bin"? Non, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa dir sa. Li dir li, "Pran sa parol la dan enn fason de parle, servi li parski enn bon parol, pa get dimoun la, pa get Iblis twa, so parol vre." Zour ou trouv frer Bakar Baymia pe koz enn bon parol, be pran li. Si ou trouv li pe koz enn kiksoz ki ena erer, pa pran li. Si ou pa konn fer diferans, be pa ekoute. Alor, tou sinpleman, nou dan Lil Moris, frer an Islam, sa ki poz mwa sa kestion la, konpran bien nou sitiasion, li tre sansib dan Lil Moris, nou bizin gard nou linite, fer fraternite, an mem tan, napa res trankil lor foste. Pena kontradiksion ant le de. Nou pronn lafraternite, nou pronn linite ant bann frer mousalman. Pe inport kisannla li ete, li enn tablik, li enn sunnat jamaat, li enn tawhid jamaat. Ninport kisannla, di moman ki ena kalima la ilaha illallah dan so leker, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan so leker, li, nou bizin pronn linite, lafraternite, lamitie. Me sa, an mem tan, pa anpes nou, kan dimoun fer erer, nou koriz li dan lameyer fason ki swa. San larogans, san move lintansion, nou koriz li, nou konsey li, kouma Allah finn dir, e dan fason ki Rasoulullah sallam finn ansegn nou, e inshallah, nou pou res enn kominote solid. Me si selman nou, nou toultan negatif, nou obskir, la li pa korek. Ou dernie parti ou kestion, dir li kritik lotorite lor minbar. Personelman, zame mo finn trouv, mo finn tann frer Bakar Baymia dir bizin fer soulevman, devir gouvernman dan Lil Moris. Mo pa tann sa zame. Petet si ou ena kit recording lor la, ou kapav fer mwa, ou avoy mwa li, e la petet dan sa ler la mo kapav, vedir kone ki kapav, mo bizin al get frer Bakar, konsey li. Me selman zame mo'nn tann li dir bizin sorti ek zarm, al devir gouvernman, oubien al touy dimoun, zame mo'nn tann li dir sa. Me eski li gagn drwa koz lemal ki pe pase dan Lil Moris, bann inzistis ki sa gouvernman la pe fer dan kontex Lil Moris? Mo pa trouv okenn mal si enn gouvernman pe fer erer, e mo pe averti mo kominote lor minbar, fer atansion avek sa desizion gouvernman la. Sa desizion la, li enn danze pou nou, pe fer sa pou fer nou ditor. Alor mo pe rapel li a lord, dan sa ka la, mo pa trouv okenn mal si enn dimoun pe koz sa koumsa. Me si li pe fer kiksoz ki mwa mo pa okouran, la mo pa pou kapav koz lor kiksoz ki mo pena okenn konesans. Par sela, mo fer dwa pou mwa e pou ou, frer an Islam, ki fer nou trouv laverite, fer nou viv ek laverite, pa fer nou vinn swiver aveg, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou hidayat e protez nou kont tou konplo. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.